Sa tito ka Bagumbayan. Uway. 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 Rangon iyan, mana, ito ka Bagumbayan. Pagkakataw ka, pre. Pagkakataw ka, man. Mama, pila ko, oy, huwag ka mong sa una na. Uway. Ini, uling ko, ini, uling ko. Uway. Ini nga na, uway, ba na? Ito pa, karmambo. Isa ka muna, mama. Mas ko na lang na niya, tinanong tanan. Mapiya tabong mo. Uy. Iya, mapiya tabong mo niyan. Atata. Na, ano niyan? Kami, mana niyan? Tabong mo. Ani, Santi, Islam. Atata. Baik, nag-uwi sa meta siya, tara. Nagkasakit. Nagkasakit, kanan siya mapagkasakit. Ito, eh. Kapasa na. Takbo ka naman sa kataw. Pare. Niya ka tatawa, uli ang kanya. Niya ka tatawa. Rikap tanggubi. Rikap tanggubi, pre. Pre, rikap tanggubi, pre. Rikap tanggubi, pre. Mapiya tabong. Apo, atata niya mga karungo. Siya sa una na, siya sa una na. Oy, atras ko pa man, kasi siya na lang sa una na. Oy, siya na lang sa una na. Yay. Tadi ka mo. Saki si Aisa, tomoy ako ogaid na ipasad ko kan, ipasad ko sa Kadnan i magombaya ako dn sa Lillahi Ta'ala, shukran. Saki si Ons, tomoy, magombaya ako dn sa una, ila sa wala, ipasad ko sa Allahu Ta'ala na btad ako ron. Laka da tawa ka na kamgal ka rini. Ako ogaid, ipasad ko sa Kadnan i magombaya ako sa Lillahi Ta'ala, shukran. Uli ang tatawi ni awin ang gugan. Iya mama tonto. Iya mama tonto, atata. Eh, katanon ka. Iya, kinag ka. Saki si Myra, tomoy ako ogaid, ipasad ko sa Kadnan i magombaya ako sa Lillahi Ta'ala, shukran. Ah, saka. Saka, kumpadre. Ya, kumpadre. Bayang Magilio. Saki si Noraya, tomoy ako ogaid na ipasad ko sa Kadnan i magombaya ako dn sa Lillahi Ta'ala, shukran. Atata, ama ba? Apo. Atata, ama ba? Tisoy. Mga tisoy na. Tisoy ng bayan. Ipasad ko sa Kadnan i magombaya ako dn sa Lillahi Ta'ala, shukran. Nanggo maskar na nan. Bali, puro ka sa miyata-miyata. Katayo-tayo. Bili, bili. Adi ka, adi niya paka, may mga tabong na atata. Mga internet. Apo ba? Kandong, kandong. Kandong, kandong. Di ko tondong. Saki si Tagkoken. Saki si Pambilolo. Mana Pambilolo? Apa tagal ka dengar diyan? Ah, dengar ka pa diyan? Eh, Zakator man. Mapiya man ka dengar, Zakator, Zakator. Oy. Bala baba, oy. Baba ka man, nyapam ba? Ay, pagdindagan. Ayan, ah. Uli ang tatawa man sa Manila. Uy. Yarang baso ko kulang. Kulang, ah. Ini kok. Di ka pakain.